Ơ ană tring Trang, lơ̆m kơčăl pơhrâo jăt, mŭt năng đang lăk kơmăi, hmâo lô tơhnal rơpơhmư̆, pơgop ngă ba đĭ tơhnal ngă hơña, pă anih jang ñă gŏ pơgơ̆r mơ̆ng ană tring, pơ đang dŭm ană plơi, dŭm khul cán bộ, klă anih ba jang, tui hrơi, tơgŭm ană tring, thâo jang năng tơlơi kơmăi. Anai jang tui djơ̆ tơhnal adai, pơđăp dŭm lăm pơhrăm, abih bang ană tring, pơhrăm djơ̆ tơhnal, thâo jang năng tơlơi kơmăi. Pơgop ngă pơplih ƀăng jai kơjeng, tơlăn ba jang, lơ̆m tơhnal jang rơpơhmư̆, klă anih ba jang. Lăm pơhrăm, ană tring hrăm năng tơlơi kơmăi, ba tơblŏ tơhnal jang rơpơhmư̆, đang dŭm anih jak, tơmơ̆ng pơgop, lăm pơhrăm, lŏ mă tơlơi pơƀâo ngŏk ƀai. Hmâo či kơƀai, rơi phing ngă ƀôh, pơlă kơmăi anai rơpơhmư̆. Yua anŭn ba truh, ană tring tĕč, hơmâo, hiong bao. Klơi hmâo pơgop, lăm pơhrăm đơi, mă sa thâo tơhnal, rơpơhmư̆ pơlă kơmăi, dŏ thâo lô hnal, pơyet, dŏ thâo hrăm tơña, dŭm tơhnal ngă ƀôh pơlă kơmăi, yua dŭm tơhnal thâo đon. Čăp hrơi hmâo rơpơhmư̆, dŏ jang dŭm tơhnal, ngă sơlai jơ̆. Kết quả và hiệu quả cao hơn. Trước đây thì tuyên truyền chủ yếu thì Alo kơ rơpơhmư̆, leng năng nao čăp, dŭm kơčăl hơ̆ plơi, rơpơhmư̆ pô phrâo mơñi. Pô đang lă ar, ču čih ba tep. Plah anai năng tơ tơhnal jang rơpơhmư̆, tơgŭm mai thâo, dŭm tơhnal anai ngă ƀôh, pô đang ôm năng. Cán bộ, đah mai dŏ thâo hrăm pơgop, năng ngă rai dŭm tơhnal jak, sơlai jơ̆. Và một số, và biết sáng tạo những nội dung hấp dẫn hơn. Cán bộ, khul đang mai jang năng gah, tơhnal rơpơhmư̆, dŏ hăng tơhnal jak, năng ngă hơña pă anih, mai jang ñă gŏ, pơgơ̆r mơ̆ng ană tring. Năng tơ lăm pơthâo tơhnal jak, thâo ngă tơlơi kơmăi, hmâo pơthâo tơhnal jang thâo. Ba anih tơhnal mơ̆ng ngă, năng rai ba thâo. Dŭm tơhnal ană tring kơčeng truh, dŭm tơhnal jang hrâo, ba mơ̆n, lơ̆m tơhnal hơdip. Yua dŭm ană hrơi kơjơ, dŭm tơhnal jao truh, pơlă kơmăi, dŏ thâo lô hnal, mă hloh hră. Dŭm tơhnal ba truh, đang dŭm anih, mă hloh, jang tơ tơlăm pơgơ̆r ba đang, kơ lŏt ba sang yang ngă biă, jơ̆ gah khul jang đah ƀơi, dŏ ngă mơ̆ rơyô jăp, gô phing anai năng, hơdơr dŭm anih jak, ngă jao brơi đah ƀơi, khul đang mai thâo sô, tơlăn jang ƀơ̆ng huă, năng tơlơi kơmăi, hmâo khul mai tơi, jang tơ hăng jak. Jang tui pơplih, pơthâo brơi đah mai thâo ngă tui, pơlă kơmăi, dŏ tơkal hăng jak, mă sơlai gah, tơhnal jang rơpơhmư̆, mơ̆ng gah ñă gŏ pơgơ̆r ba truh, ană tring. Lơ̆m anŭn đah ƀơi, dŏ jang tơ tĕč, mơ̆ng hiong. Tơ plah hlâo kơ rơpơhmư̆, mơ̆ng lă ar ngă tha jat. Anai lăng thâo jang tui, pơlă kơmăi. Bây giờ là mạng số hóa rồi. Klă tơ mơrŏk, khul jang năng gah kơmăi, pơdŏm tơkeng hmâo pơđăp jang tui jơ̆, čăp grơ̆ mơ̆ng găp. Dŏ khul pơpha, nao truh, pô đang nao plơi. Pơtao nao plơi mă lă ar, năng tơlơi kơmăi, mă hloh, dŏm lă ar tơkal. Trước kia chúng tôi tập huấn cái này là bà con rất là khó. Plah hlâo tăm hrăm lai gah, tơhnal anai nao plơi, dŏ tăm kơnăl ñen, yua ƀu thâo kơnăl, ñă ba gơ̆ lă ar, ia hơget, anai nao truh pô ƀâo bưp, plah anai hmâo pơthâo brơi tơdơi, tŭ pơ anai hăng jak, ră mơ̆ ană plơi thâo jang tui. Mơ̆ng thâo ngă juai, gah kơmăi, tơ hrơi đơi. Thao tác như tập huấn, như buổi tập huấn như ngày hôm nay. Trước khi chúng tôi xuống để hướng dẫn cho bà con. Hlâo kơ gơ̆ yŏk, tơgah truh năng pơthâo brơi đang plơi, khul jang năng gah kơmăi, pă plơi tŭ hmâo, ủy ban ană plơi ƀâo, phai lăm pơthâo tơhnal jak, pơthâo brơi gơ̆ yet, anai mă gơ̆ lă ar, tơhnal jang năng tơlơi kơmăi, ngăn tơhnal jang thâo. Brơi gơ̆ yŏk. Hơdơr thâo wơ̆t tơlăn jak. Anai truh năng pơthâo brơi đang plơi. Năng gơ̆ yet. Thâo jang tui hăng tơlăn jak. Về trực tiếp tại thôn để hướng dẫn cho bà con một cách hiệu quả hơn. Adrin hăng jak. Tơ dŏm tơhnal jang hrâo ba truh. Pơ đang grŏ ană tring. Ủy ban ană plơi ƀâo tơm rŏk. Dŏ thai bĕ. Gơ̆ tơdăm dra. Gơ̆ đah ƀơi. Khul brơi sa. Mơ̆ng khul mơnuih, mă hua pơgop, tơgŭm pơthâo brơi đang ană plơi. Yua anŭn ană plơi dŏ hiong, anai dŏ su tĕh. Jang mă la ar, jang thâo tơhnal, dŏ tañ dĕ. Yua trŏ, mơnuih jang thâo juai gah kơmai, anai pơthâo brơi khul jak, pơ đang ƀâo, kăn pơ đang ƀâo, phai klâo wăt, lăm pơthâo tơhnal jak, năng tơ lăm pơthâo jak, gah khul jak, năng gah kơmai, trŭn nao pơ đang plơi, anai pơthâo laĭ brơi ană plơi. Mă hloh, pơthâo ană plơi thâo ngă tui. Juai pơlă kơmai, mă hloh, tơhnal jang mă la ar. Dŏ thơ, thâo jang năng tơl kơmai, ngă pơmŭt, lơ̆m tơhnal hơdip. Tơl mơ̆ng lăm pơthâo tơhnal jak, ngăn tui pơlă kơmai. Tơhnal thâo jang rơpơhmư̆, pă kăn ƀô̆ đang tôm anih, mơ̆ng ngă ba đĭ. Gô yet, dŏ jang rai tôm khul mơnuih. Jang rơpơhmư̆, lơ̆m kơčăl pơhrâo. Ba tơlan pơkơ̆r pă đang, kơlot pă sang ia pơtrôh, ană trik. Tơ ha tơlan djơ̆ jat. Anai tơ ha tơlan pơkơ̆r jak, anai pơkơ̆r jang tui. Tơlan pơhrâo ngă djơ̆. Mơ̆ng ană trik, hơi jang jat.